كأس العالم تبدا غصا، ريح اديدون بارطاجيح سين لافلام د سنات السيريات، ما تفرجم د الفراجا ن تكورت ح وايور اد. الفيلم لي زوارن اسم نس The Damned United، ار يساوال ف المدة لي يزري براين كلاف يگا كوتش ن ليدز يونايتد. من بعد ما يسيني الكونترا، يماغ ايفرض الستيل نس ف الفرقة، غايد ايوجان الجواور د الادارة افلاس قلبن. الفيلم ويس سين اسم نس Green Street Hooligans، ار يساوال ف يان اميريكاني يفتا ايعيش ف لندن، يتعرف غين ف بيت دونهام، هي سيرزم تاكورت يديكوفري يات تسگا تلا ح تكورت ايس تيگان الشغب. السيري لي زوارن اسم نس The English Game. ار تساوال ف تزوارا ن تكورت ح النگليز، ايس تين كان تگا السبور غير ن ايد بو الفلوس. تتغير ليح سكرن ميدن دراوش لي خدمنين دار ايد بو الفلوس، ليح بدان ار تلعابن تاكورت اولا نتني. السيري تيس سنات اسم نس FIFA Uncovered، تگا يان التحقيق ف الفساد لي لان ح تكورت، ماني كا س يبدا د ماني يلكم، اوسان ن جوزيف بلاتير، الشبهات لي لان ف التنظيم ن كأس العالم ح جنوب افريقيا، روسيا، قطر.